Praeseca lycopersicos cum gladio. Doleo, barbara sum. Salvete, amici, Amata nomen mihi est, disco linguam Latinam et facio pelliculas Latine. Accentus meus adhuc barbarus est, quod quotidie Anglice et Germanice loquor. Doleo. Video pelliculas Latine in YouTube, sed necesse est linguam Latinam loqui ut melior loqui. Itaque pelliculas facio. Hodie acetaria facio. Acetaria Graecorum. Neque lactucae neque carotae in acetariis Graecis sunt. Amo haec acetaria. Primus liber de acetariis de John Evelyn, nomine Acetaria, A Discourse of Sallets. Sallets. Scripsit acetaria ex oleribus facta in Italia et Nederlandia orta esse. Acetaria face. Lycopersici, lycopersicos carpo, lycopersicum magnum carpo. Cepa rubra vel flava, rubra est optima, viridis quoque est bona. Cepam rubram habeo. Allium, capsicum annuum, olivae Calamatae vel nigrae. Quoque olivas virides habeo, sed olivae Calamatae optimae sunt. Feta caseum, olivas et feta caseum habeo. Cucumeres, oleum olivae. Ius citri vel acetum balsamicum, acetum de vino rubro quoque et bonum est. Hodie utor acetum de vino rubro. Herbae, basilicum carpo, ocimum basilicum, origanum, sal, piper, sinapis. Amo sinapem, pulvis sinapis utor, sed ampullam de sinape uti potes. Praeseca lycopersicos cum gladio. Doleo, barbara sum. Praeseca lycopersicos, pipera, cepam, cucumeres et caseum. Ius facio, misce holera, misce oleum, piper, salum, herbam, sinapem, acetum et allium. Pars secreta mea in iure acetariorum est muria olivae, ius olivae. Muria bona, neque Dollar taberna muria olivae, quod mala est. Secretum est. Tunc adice ad holera. Et idem ius acetariorum facere potes. Bene est. Valete, amici.